Ran annim ami, kinisou pwe sia pwan tongeni chufengen sefan. Non ewe ranin fen a no, ewe chon afanafan a aporausa och poraus. Non an afanafan, ua keran sinei, iwe a fokkun mokutukut netipei ne sinei ewe poraus, ina pwata ua mochen upwe share rech. Lon an afanafan, i a afanafan usun semirit ika monukon, lupwen ra mano, ra feino lang. Pun mei wor aramas ra kan kapas eis ngeni i fan chommong, met a fis ngeni monukon lupwen ra mano? Met a fis ngeni ngunun monukon me kukkun semirit ika ra mano? O ewe chon afanafan a eani an afanafan ne urenikich seni non Paipen pwe monukon pwan kukkun semirit ra feino ngeni lang. Upwe achocho le makkei eu taropwen manau usun an afanafan pwe sipwe tongeni kaeo seni kapasen Kot usun ei mettoch, manon kukkun semirit me manon monukon. Ngunur a feino ngeni lang ren Jises. Lon an afanafan i a kapas usun ach Kot, i mi emon Kot mi murinno, ach Kot mi murinno. Lon Merika sia apasa ewe fos good. Itechikin good, G-O-O-D. Kot mi murinno. God is good. Iwe, lon an afanafan, iei ewe poraus i a aporausa. A apasa, me nom, lon porausen uruon fonufan, me nom nom, non ekkewe fitepuku ier a no, ekkewe einangen aramas seni ewe fonu itan Germany lon ekkei ran, ir aramas ra luku lon ekkewe anu. Ar kot, ewe anu ra nuku non, itan Thor. Ika oua fen kuna ekkewe Avenger movies, neman oua chemeni ewe itan Thor. Thor i ewe koten chopunap. Ekkewe einangen aramas chon Anglo-Saxon, chon Germany, chon ekkewe fonu, fonuen efeng, ir ra luku lon ewe kot itan Thor. I emon kot mi pochokun, mi song, i ewe koten chopunap me inefi. Iwe, lupwen ir ra mokutukut, ra feitiw seni ekkewe fonu efeng, ra mokut ngeni ekkewe fonu ikenai sia ura pwe England. Iwe, lon ena kinikinin fonu, mi wor chon nuku Kraist ra nom ikenan. Iwe, ir ra luku lon Jises Kraist me Seman we, ewe chon fori lang me fonufan. Iwe, ekkewe chon Germany, ekkewe chon ekkana einangen efeng, sia kan apasa lon uruon fonufan pwe ir Anglo-Saxon, ekkewe pukutan aramasen Europe, pukutan aramasen England. Ir ra keran rongorong usun ewe lamalamen nuku Kraist nupwen ra tori ekkana fonu unukun England. Ra keran rongorong pwe mi wor ewe Kot a tongeikich, i a fangeno noun we epwe mano fan iten ach tipis. Iwe, ra luku, ra mochen nuku non ei emon ra keran rongorong usun. Nge lon fosun fonuer, ese wor och it repwe tongeni eita ngeni ei monumanau ra mochen nuku, ewe monumanau me noun we itan Jises Kraist. Me rer, mi wor pwisin ar kot itan Thor. Iwe rese mochen nounou ena fos Thor ne kapas usun ei emon ra keran sinei usun, ewe chon fori lang me fonufan. Iwe lon kapasen fonuer, ra chok ekieki, menni ena fos sipwe tongeni nounou le pwarata iei ewe emon sia luku? Menni fos non fosun fonuach sipwe tongeni nounou le kapas usun ei emon sia luku non ekkei fansoun? Sise chuen luku non ewe anu itan Thor pwe sa mochen nuku non ei wesewesen emon, ewe chon fori lang me fonufan, ewe a fangeno noun we fan iten ach tipis. Iwe, ra ekieki usun ei emon ra mochen nuku non. Met ra tongeni apasa usun? Ika repwe finata eu chok fos, met repwe apasa usun ei emon? Iwe lon fosun fonuer ra apasa, ei emon i mi good. I mi good. Wewen ena fos non fosun Chuuk, murinno. I mi murinno. Lon fosun fonuer, good. Iwe, ra uwau eu chok kewe mesen mak seni ewe kapas, o ra apasa, sipwe uwau eu kewe mesen mak, O, pun itechikin good, wewen murinno, itechikin good, G-O-O-D. Iwe ra uwau eu chok kewe mesen mak, O, o iei ewe fos a fis pwe God, ika Kot. O ina ewe itenap ra nounou fan iten ei emon sia nuku, Kot. Ina ewe ia ach kapas Kot a feito me ie. Ekkewe aramas me nom ra luku non ewe anu Thor, i ewe koten chopunap. Nge lupwen ra mokut ngeni ekkewe fonu peniatiw, ra keran rongorong usun Jises Kraist, ra keran rongorong porausen Paipen, ra mochen nikitano ar namanamen nom, ra mochen luku Kraist, o ra mochen pwarata ei emon ra nuku non. Nge ra apasa, met sipwe eita ngeni i? Met sokkun fos sipwe tongeni eita ngeni ei emon sia nuku? Sisap tongeni apasa pwe Thor, pun esap i Thor. Nge met chok sipwe apasa? Iwe ra apasa, met sa tongeni pwarata usun ei emon sa luku? I mi murinno. Good. I mi good. I mi murinno. Uwau eu kewe mesen mak, iwe, ina usun a fis ewe kapas God, ika Kot. Kot mi murinno. Ua fokkun, a mokutukut non netipei nupwen ua silei ewe poraus. Pun ua mairu, ua, a mokutukut netipei ren. O mi fokkun och ach sipwe chechemeni, iteiten ran sipwe chechemeni pwe ena fos ika ena poraus usun ach Kot mi wesewesen pung. Ach Kot i mi murinno. Fansoun meinisin i mi murinno. Emon fefin ua anneani makean, i a tongeni alisikich le aiti nouch. I emon fefin a makkei ekkoch puk usun ach sipwe aiti ngeni nouch usun Kot. Nupwen ua anneani makean, a fokkun alisiei, pun ua mochen aiti nei kewe ruemon usun Kot. O fan ekkoch a weires ngenikich ach sipwe silei met sipwe apasa, met sipwe apasa le aiti ngeni ir usun Kot. Iwe ewe fefin a chok alisiei non ai anneani makean. I a apasa pwe, fan eu ua kuna eu puk fan iten semirit. Ewe puk a apasa pwe mi wor emon nengin, chienan kewe chon sukun ra chok turunufasei, ra osukosuk ngeni ewe nengin. Iwe ewe nengin a iotek, o mwirin an iotek, ekkewe semirit rese chuen osukosuk ngeni, rese chuen osukosuk ngeni, ra nikiti. Iwe ewe fefin a apasa, ei sokkun poraus mi mwan ach sipwe aiti ngeni nouch ei sokkun poraus. Ewe lukuluk pwe, o, ika ka nuku Kot, iwe epwe wes om osukosuk meinisin. Pun ena lukuluk ese pung. Ika pwe mi fen pung, iwe wewen nge emon chon nuku Kraist esap chuen wor och an osukosuk non manauan. O ena ese pung. Pun sia sinei, inamo nge kich chon nuku Kraist mi chuen wor osukosuk, mi chuen wor aramas ra turunufasei kich, aramas ra osukosuk ngeni kich. Inamo nge kich chon nuku Kot, sa chuen kuna osukosuk. Iwe ach sipwe ureni nouch pwe, kopwe luku Kot, iwe esap chuen wor om osukosuk. Ena mi mwan. Iwe ewe fefin a apasa, met sipwe fen aiti ngeni nouch? Pwe, ewer, epwe chok fis ach osukosuk. Epwe wor osukosuk non manauach. Nge lon ach osukosuk, Kot mi nom rech. Sise alemon. Kot mi etikich. Jises mi nom rech. Kot mi murinno. I epwe anisikich. Sisap tonong non ach osukosuk won pwisin ach, pwe i a etikich. Sipwe arap ngeni i, pun i mi murinno, i epwe anisikich. O, a fokkun atapa non netipei. Ua mochen upwe pwisin chemeni lon manauei, nge upwe pwan aiti ngeni nei kewe pwe lon ar mamarita, repwe luku Kot, repwe luku Jises, repwe tongei Jises. Jises epwe wesewesen chiener. Ua mochen repwe kuna lon manauei pwe Jises i chienei. O ir repwe pwan tongeni chiechi ngeni Jises non pwisin manauer. Sipwe chechemeni, Kot mi murinno. Kot mi murinno. Kot mi nom rech. Kot epwe anisikich. Ewer, epwe wor ach osukosuk. Nge sise anaemon, mi wor emon a nom rech, mi wor emon a etikich. I ewe mi murinno fansoun meinisin, i ewe epwe anisikich. Kilisou ren ach fansoun ikenai, amo ekkei poraus ra anisikemi usun ar ra pwan alisiei. Sipwe pwan chufengen non ekkei fansoun mwach ne pwan aninis fengen ren ei mettoch, achocho ika manau fan iten Kraist non manauen ach souleng. Kilisou chapur.